Etu garage khula la tu apna khan eneka garage khula pra ama khan tu bishi khushi paise. Aru apna khan bi olop etu garage khula la olop kahani tu koi dibo. Hoi, hoi, etu thik ase. Etu apna khan etu moikhan garage bisari kena aha te khushi paise. Aru ekdam Konyak majo te Longchoni bishi dur jaga ase, Myanmar border te. Hoi, hoi. Bike hobi, gari hobi, ki hobi biya hua karne moikhan garage private etu free bonai dibo koi kena. Hua karne etu apna khan bisari kena ase, ami khan khushi paise. Aru para tak tu moikhan ki ase, sob bonai dibo. Napara tu upai nai. Aru moikhan ekjon ekjon ke mili kini aru modot paji kuri kini thakile etu hi khushi ase dunia te tu. Hoi, hoi. Moi etu janai di ase. Hoi, hoi. Sabi, moi la bike ase etu. Moi la bi nohoi, sadi laga ase, hoile bi moi la kam te bishi cholai. Mangi mangi kena. Moi tu bus pra ahise, tai tu bike loi kena ahise, iman long journey te. Etu chain olop dhila hoi kena ase, etu pra tahan ke tight kuri dibi koi kena ahise. Tai khan pra tight kuri kena hoi jaise. Etia tu mobil olop hali bole koi sabo. Kokai, thik pra bonai dibi dei. Acha, acha, thik ase, thik ase. Tension nokoribe. Bike, ki ki ase saman, etu moikhan hali dibo, nathaka toh upai nai. Hoi, hoi. Aro Bolero hobi, Sumo hobi, bike hobi, bus hobi na, hoi, moikhan para toh moikhan modot kuri ase. Hoi, hoi. Aro moikhan kiman pare etu toh moikhan modot kuri dibo, hoi na na? Hoi, hoi. Driver union, Monyakshu. Hoi, hoi. Ina kam kuri ase. Hoi, hoi, hoi. Oh, bro, tyre tak bi bonai ase? Sabi, etu tyre ke chepai kena, etu kiba kuri dibole, khuli bole olop asan hobole, iman tuk napai kena khulibo karne, etu gari laga idea eneka lagaise, eneka chepabo karne, chepai kena etu tyre tu olai dibo karne eneka kurise. Bro, apni laga naam ekbar koi dibo? Mera naam ase Akho ase. Hoi, hoi. Ama khan tu bishi khushi paise de, tyre tak bi bonai ase, gari Sumo bi bonai ase, bike ki ki biya hoise, etu khan bi sob apna khan bonai ase, etu pra bishi khushi paise de. Tai khan repair kura ro saribi. Etu chula mobil tak bi hali kena dise. Bishi khushi paise de, Bhagwan tai khan ke morom pra blessing dangor dibi de. Sabi, test drive tak bi, test ride tak bi kuri kena tahan dibo. Test drive karne loi jaise aru ani ase. Thik ase na, bro?